Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de na·simangna ian 26, 9 month, 2025 mo. De, mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de na·simangna first-o 20 kal·a, second-o de 17 kal·a mo. De, first, second na·simangna success ong·gija salgni ong·engaha, jeba ong·bo haida da·alrang na·simangna success ong·naba donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·na gita man·aigen mo. Jemangan angni isapko na·simang kal·na sika, kal·aibo. Da·al salsa salgni success ong·jaoba na·simang kal·na gita man·aigen, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, saksa sakgipinna share ka·na aro subscribe ka·na gualnabe mo. Na·simangni dakchakanichi adita member-rangkode angaba man·enga, na·simang bang·batan angnaba ka·sae dakchakenga mo, jemangan na·simang dakchaka, dakchakgipa sakantikon mitela mo. De, da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga, jemangan house aro ending-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen, jemangan isapko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode, jemangan house aro ending-rangko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alde kal·na gita namen nama, na·simangna anga isapko name ra·baaha, jemangan isapko kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, da·alni house-ko skanggipa anga na·simangna on·atgen. Jemangan house-ko kal·na sikengachim, na·simang house-ko kal·na gita man·gen mo. De, da·alni house de. Da·alni house de anga na·simangna 4ko man·a mo. 4ko man·a, 6ko man·a. Jemangan ra·na sika, ra·aibojok, 4ming 6ko man·a. Ending de. Ending de na·simangna 8 aro 7ko man·ane. De, da·ode na·simang da·alni isapo de namen kal·na gita nama, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo mo. Skanggipa na·simang jemangan house ra·na sikode, 4ming 6ko ra·bo, jemangan ending ra·na sika, 8ming 7ko ra·na gita man·gen mo. Da·ode uniko tarie, house aro ending-oniko tarie kal·na de ming 12 ong·katgen. Jemangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. Skanggipa 46, 64 dake on·bo, kal·bo, 78, 87, 68, 86, 74, 47, 48, 84, 76, 67 mo. Da·ode ino na·simangna house aro ending-oniko tarie kal·na ming 12 guti ong·kata mo. Jemangan tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. Da·o anga na·simangna angni isapniko anga je number-rangko na·simangna on·rongachim. Skanggipa na·simangna pair number aro direct number, hit number dake on·ronga mo. Jemangan na·simang ra·na sika, ra·aibo mo. Haida da·ororode na·simangna pair number-de kal·janaba donga mo. Haida anti changsarangni somoio na·simang kal·e nina gita man·gen. Indiba anga pangnan na·simangna angni isapniko on·atenga. Jemangan na·simang pair number kal·na sikode kal·na gita man·aigen. Anga pair number-kode mingbonga na·simangna select ka·e ra·baia mo. Jeba ong·bo da·alni pair number-ko kal·genchim ong·ode. Je mandean kal·genchim ong·ode na·simangna anga mingbonga select ka·e ra·ba mo. Da·alni pair number ong·jok. 44, 66, 77, 88, 99. 99. Ripengrang, unikode ia 77ko ra·e nibo. Ia 99ko ra·e nibo mo. Da·ode jemangan na·simang pair number ra·na sikjachim, na·simang ra·gija donaibo mo. Anga pair number-kode pangnan on·rongani gimin on·aia. Indiba na·simang direct number, hit number-koba ra·skana gita man·aigen. Anga direct number-koba na·simangna namen guti tarie on·atgen. Aro hit number-koba guti tarie on·atgen mo. Na·simangna pair number-kode direct number, hit number-ode anga ra·napskaja. Jemangan na·simang direct number, hit number-ko kal·na sika kal·aibo. Jemangan pair number-ko kal·na sika na·simang da·o salgittam ian tin kal·angani gimin. Na·simangna kal·janaba donga. Na·simang ra·na kusi ong·jaode donaibo mo. De, da·alni pial number kode anga ian mingbonga select ka·e on·ata. Jemangan ra·na sika ra·aibo. Da·ode direct number ko re·angskana mo. Direct number ona. Da·alni direct number ode anga na·simangna 76, 74, 74, 64, 67, 46 mo. Ian ulta grike ong·aia, jeba ong·bo na·simang iakon ra·na gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·aibo mo. Da·ode na·simangna angni isapni gita de ia 76 ko ra·e nibo. Ia 46 ko ra·e nibo. Ia mingginiko na·simangna angni isapni gita on·atenga, jemangan na·simang direct number ko ra·na sika ra·na gita man·aigen mo. Da·ode bon·kame hit number ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni hit number ode jemangan ra·na sika hit number ko ra·na gita man·gen. 93, 98, 83, 89, 89, 39. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·gen. De, ripengrang, unikode na·simang ia 98 ko kal·e nibo. Ia 89 ko kal·e nibo. Ia mingginiko na·simangna ultai kal·china gita anga on·atengamo. De, da·ode, da·alni isaprangde iarangan, jemangan na·simang ra·na kusi ong·a ra·ebojok. Da·o anga na·simana jumangko, mijatamode jumang name nikamo. Da·ode saksa mandemo, sakbonga mandeara, sakbongama sakbri sakbongarang ong·genkon, rama ia katcha ramako re·angengachim. Da·ode rama katchako re·angora saksa mande me·asa pulis dara silai keming saksan rama ka·machina ong·onbaengamo. Da·ode rama ka·maora chibima namen dal·ana, chibima namen dal·a. Da·ode saksa mande me·asako biara nikeminga rikgigoengamo, rikgigoenga. Da·ode ia saksa mande me·asara bol ja·pango namen donmoengachim. Da·ode bol mitino donmoba biara nikaiamo. Da·o nikani gimin aro pongsa gutainani am·oara biara chibima dal·ao chiwarichi namen bilsimangeming. Adita ting·ana ia chiara, ia chiwariona bilonangeming. Da·ode merakana, biade badiaba biapoha nado achimkoba pulis dara nikaia. Ia pulis dara ja·manode an·tangni jakchin rim·srangaijok biko ramo. Indake nika. Na·simang pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nibo. Pulis de service dongani gimin sku ong·gen. Dakemang ian silaide na·simangna 7 ong·rongamo. 7-an re·rongaia, 67, 76 dake ra·na gita man·gen. Aro chiwariming aro pulis mingde na·simangna beta ong·gen, 98, 89 dake ra·na gita man·gen. Mo jumangchin dake nika, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo. Haida ong·genma ong·jama, jumangsa nika, basakobade jumang nikako aganatoba ong·jaode, mitamde ong·jani aganamo. Deniba jumang nikani giminsa na·simangna sualatenga, jemangan ra·na sika ra·ebomo. Ian silaide na·simangna 7 ong·aigen, aro mandede 6, 69, 96, aro 79, 97 dake ra·na man·gen. Aro chiming ia service donga pulis de na·simangna 9 re·telaigen mo. 9 house, 9 ending, 8 house, 8 ending, 7 house, 7 ending ong·gen. Aro 6 house, 6 ending. Ia mingbrioni re·banaba donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e niebo. De, da·alni video de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.